Ôi, mày rŏ iêng rŏ rŏng. Mă mâo snăn nê. Anei lah jăk Aê Diê sa ai tâm mbĭt tâm lah, rŏng lah jăk ta Aê Diê, lah jăk ta pô bê la. Kâo kơ ñu ta pô. Kâo čiăng lŏ êmuh kơ dua čô. Pô mâo leh klei jăm pioh. Pô jing phung anak čô Aê Diê, ƀuôn sang Aê Diê. Nê, ñu kâo blŭ mĭn nŭm klei drei pô sa ai, snăn kâo čiăng êmuh kơ. Có hiểu được hết không? Rồi. Như vậy là chúng ta phải tổng hợp. Trừ tiếng ngoại là nước Mỹ thì chúng ta không nên nói. Như vậy là hai cô cậu, Iyôp và H'Đêm, đã ưng ý và đã tỏ bày với cái sự mong muốn của mình giữa hai gia đình, giữa hội thánh, là hai cô cậu đã chấp nhận là trong tình yêu thương mà Chúa đã ban cho chúng ta là Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ, là phải trung tín, yêu thương và tuân thủ giáo luật của Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam, cũng như pháp luật mà hai cô cậu đã có ở đây. Như vậy là sáng nay chúng ta vừa trao đổi hai thứ ngôn ngữ, vừa tiếng Ê Đê, vừa tiếng phổ thông. Tiếng Mnông thì là chắc không rõ. Và tiếng Ê Đê cũng không rõ. Cho nên là một số người chỉ hiểu được là tiếng phổ thông và tiếng Ê Đê. Hŏng anăn sa čô khua pô mtô čiăng bi lač kơ jih jang phung dĭng buăl Aê Diê hlăm klei bi kuôl aguah anei. Kâo čiăng êmuh kơ amĭ ama leh anăn ayŏng adei ti tluôn Iyôp leh anăn amai H'Đêm kơ tla ti anei. Snăn si ngă di ih pô, di ih khăp tŭ ư mơ̆ klei phung găp djuê mơ̆ng kơ nê, amiêt awa ƀă mduôn ñu ư leh? Mâo mơh hjăn ñu ƀuăn bi kuôl leh anăn di ih leh bi kuôl leh mem ar lŏ đă, mem ar lŏ pĭn ŭ wĭt, snăn mâo mơh. Snăn kâo čiăng êmuh amĭ ama tĭng kơ H'Đêm nê. Di ih ƀuăn mơ̆ dôk sĭt suôr hŏng Aê Diê, ƀuăn mơ̆ kriăng kkuh mpŭ kơ Aê Diê? Anăn yơh klei kâo čiăng êmuh. Kyuadah lu arăng lač, lu phung kâo hiu bi kuôl, arăng lač digơ̆ bi kuôl lah klei bhiăn Aê Diê kơ di ih. Lui kăn nao bi kƀĭn ajan mŭk, mơi kơ dê mtuôn pha lah. Kriăng bi kƀĭn lah, anăn kâo čiăng êmuh. Mă mâo sĭt si klei anăn. Anei lah jăk Aê Diê kâo čiăng êmuh gơ̆. Kyuadah kâo ƀuh nôk kăn, anăn kâo čiăng êmuh nơ. Anei snăn. Anei lah jăk Aê Diê. Năng ai ñu tĭng kơ amĭ ama Iyôp, năng ai ñu mât leh lô mô. Vừa là mục sư quản nhiệm ƀôdah, vừa là ủy viên tổng hội là năng ai ñu trung tín, nê năng ai ñu mọi bề. Trung tín là đi qua đi lại với Đắk Nông và Đắk Lắk để quan hệ ngoại giao mật thiết trong tình yêu thương giữa hai con cái của mình. Jing ung mà để jing mô̆. Đắk Nông có quyền lấy chồng lấy vợ ở Đắk Lắk. Không ai cấm. Cho mày hả? Đúng không? Jăk snăk. Iyôp dưi ƀuh klang grưh ñu ti Ea Tôn. Leh snăk ñu duah truh kơ Sài Gòn nê kăn mâo. Đi vào tận thành phố Hồ Chí Minh, tìm ra cái xương sườn của mình không có. Mà cuối cùng thì quay về ở Đắk Lắk mà tìm thấy được cái vùng sâu vùng xa, tức là Ea Tôn, Buôn Ia Sah A, thì mới thấy cái xương sườn của mình thì rất là quý. Quý không? Quý lắm. Cho nên đừng có bỏ cái xương sườn của mình để người ta lượm lấy, mất, chết, thì mình phải giữ nó. Cái tình yêu thương đó không hề như thế nào, không hề gì? Không hề mất. Vui lắm. Drei bi mni lač jăk kơ Aê Diê hruê anei hĭn. Kâo čiăng êmuh kơ dua čô. Năng ai đúng. Chắc Y Jop vui lắm. Và H'Đêm cũng mừng. Bởi vì hai cô cậu đã tìm hiểu với nhau rồi và gắn kết trong tình yêu thương mà Chúa đã ban cho. Dua nah găp djuê mâo klei tŭ ư, brei dua čô di ih bi kuôl. Dua nah amĭ ama mâo klei tŭ ư, khăp čiăng bi mjing sa boh gŏ, sa găp djuê, sa klei khăp nhen nđa. Jih jang phung sang Aê Diê mâo klei hơ̆k mơak. Snăn brei di ih pioh di ih pô, mâo Khua Yang jing Khua, có Chúa làm chủ trong cuộc sống của mình. Chúa hướng dẫn đường lối của mình. Để sống trên thế gian này, mình sống luôn luôn đẹp ý Chúa. Tránh mọi dụ dỗ của sắc đẹp bên ngoài. Khi Chúa ở cùng, Chúa hướng dẫn cuộc sống, cuộc đời của mình luôn luôn tỏ bày ánh sáng của Chúa Giêsu Christ. Kâo čiăng êmuh kơ ayŏng Y Jop. Hỡi cậu Y Jop, trước sự hiện diện của Đức Chúa Trời, trước hội thánh cùng hai họ đang chứng kiến, có phải cậu quyết định vui nhận cô H'Đêm làm vợ của mình chăng? Có phải cậu hứa rằng sẽ bước theo mạng lệnh của Chúa để ăn ở đời sống gia đình cách thánh khiết chăng? Có phải cậu hứa rằng dù gặp cảnh thuận hay nghịch, giàu hay nghèo, lành mạnh hay đau yếu, cậu vẫn yêu vợ mình sắt son, an ủi và chăm sóc cô, tránh xa mọi quyến rũ có thể xảy đến, một lòng chung thủy với cô H'Đêm chăng? Hứa. Cảm ơn Chúa. Xin lời hứa của cậu sẽ được hứa nguyện và làm theo ý muốn của Chúa. Kâo čiăng êmuh kơ amai H'Đêm ti anei, ti anăp Aê Diê leh ti anăp phung dĭng buăl Aê Diê, kâo čiăng êmuh kơ ih. Djŏ mơ̆ ih pô čŏng khăp mă Y Jop jing ung kơ ih? Snăn blŭ krah bĕ brei jih jang hmư̆ mđrăm. Ih ƀuăn mơ̆ tơdah ih mă ñu jing ung, ih srăng gưt kơ ñu msĕ phung sang Aê Diê gưt kơ Khua Yang Yêsu Krist? Amâo djŏ hruê anei ih lač kơ khăp, mgi kơ dih năng ai ñu thâo pĕ brô̆, ñu thâo mmuñ, ñu hiu mmuñ, ñu brô̆ ih ăl ih, amâo lŏ čiăng ôh, amâo dưi ôh snăn. Mơ ya. Klei mmuñ, klei mă bruă dưi bi mơak kơ Aê Diê. Kâo čiăng lŏ êmuh ih, ih ƀuăn mơ̆ tơdah mâo klei găl myun amâodah amâo găl ôh, ƀun ƀin amâodah mdrŏng sah, ruă duam amâodah suaih asei mlei, ênguôt hnĭng amâodah hơ̆k mơak. Ih ƀuăn mơ̆ srăng dôk kjăp sĭt suôr hŏng ñu, ih bi juh ñu, đru ñu, răng kriê kơ ñu, dôk sĭt suôr hŏng ñu mơ̆ng hruê anei tơl truh kơ mduôn khua ih? Ƀuăn mơh. Snăn hlăm klei ih ƀuăn, amâo djŏ ôh knŏng ih ƀuăn ti anăp, ƀiădah ih kriăng bi kƀĭn, thâo wah lač, bi mơak kơ Aê Diê, sĭt suôr hŏng klei đăo, ih ƀuăn mơ̆? Mâo lu mnuih ƀuăn anei jai ti anăp klei bi kuôl, ƀiădah leh bi kuôl mtam amâo lŏ ƀuh bi kƀĭn ôh. Lu leh anôk msĕ snăn. Leh bi kuôl amâo lŏ mâo klei wah lač ôh, leh bi kuôl amâo lŏ bi mơak kơ Aê Diê hlăm klei kkuh mpŭ, bi kƀĭn mmuñ, bi mni kơ Aê Diê amâo lŏ mâo ôh, mduôn hĕ yơh sbrŏ. Aê Diê amâo čiăng ôh msĕ snăn. Ƀiădah brei drei bi mni kơ Aê Diê, myơr klei hdĭp drei jing mnâo ƀâo mngưi kơ Aê Diê, mă bruă kơ Aê Diê. Akâo kơ Aê Diê bi sĭt klei ih ƀuăn ti anăp Aê Diê, ti anăp jih jang găp djuê dua nah, leh ti anăp phung dĭng buăl Aê Diê. Cho nên êlâo kơ kâo čiăng wah lač, klei di ih ƀuăn mâo leh, ƀiădah ăt dôk mâo mơh klei di ih bi sĭt, mâo mnơ̆ng di ih bi sĭt klei di ih ƀuăn. Ya dŏ ih mâo, mâo kông, mâo añŭ, có cái gì đó đưa cho mục sư chủ lễ. Di ih brei anei. Cầm lấy cái micro.